Po kami sasakay. Ay, tanda ka talaga. Nga daytoy. Kadal nga ni. Ala, Anggi, nama nagkata, dati uleg. Kagatan na di sakam. Anggi, katam di slippers mo, pay. Bisay ka laangan, eh. Muna kay pe mamagamin. Bati da katan, Anggi. Haan, mama. Haan ta nalublubog dita, oh. Dititip ko, ah. Mas. Apa yan, guys? Tagbuko ka dyan. Dala kayong mga cellphone? Ha? Dala ni Jolly, oy, lamig, ganun. Balik. Mama, bati ka. Tagar arbis mat. Dito dakol. O, sige. Ito dakol.